पद्म श्री पद्मा सचदेव हुंदा मोनोग्राफ, पद्मा सचदेव रचना संचयन दा संपादन ते हून अपनी जीवन गाथा ऐ। में इक बारी फिर उʼनेंगी मुबारक देना चाह्ना। परमेश्वर करै उंʼदी सेहत कायम रʼवै। जोरे कलम और ज्यादा। में इक बारी इस कुब्बत दा राज पुच्छने दा हीला कीता हा, तां मानयोग मेरे मार्गदर्शक डाक्टर गोस्वामी होरें चलदे-चलदे आखेआ, अदबी साजिशें दे कोट में चक्के कोला इस करी बाहर हा, कीजे मेरी रचनात्मकता दा इक समानांतर सफर हिंदी भाशा च बी जारी हा। डोगरी च कलम चलांदे होई मिगी मसूस होंदा हा जे में अपनी रुचि मुजब ऐसा करा करना। मेरा असल कर्म खेतर ते हिंदी ऐ। में इत्थै इंʼदे कन्नै सैह्मत नेहा, पर इʼनें मिगी एह्दे आस्तै बड़ा राजी कीता। इस दौरान तमाम कवियें लेखकें दा समूचा ब्यौरा सामनै रखदे होई अपनी कलम दे जुनून गी परवान चढ़ेआ। इस सफर च उʼनें सीनियर लोकें दा साथ बी थ्होआ, बरोध बी झल्लेआ, कीजे एह् ओह् लोक सौखे जनेह् इʼनेंगी कबूल नेईं करदे, जिʼनें अपनी कलम दे बूते पर अग्गें बधने दी जुगत कीती। लखारियें कन्नै मेचने दी तांघ इंʼदे शब्द न, इंʼदी हिकमत अमली, इंʼदी जुस्तजू अज्ज बी जारी ऐ। उʼनें इक बारी आखेआ हा, "मिगी एह् मंजल इस जन्म च नेईं तां अगले जन्म च जरूर थ्होग। जन्म जन्मांतरवाद च यकीन नेईं रखदे होई बी उप्पर उट्ठने दे अपने निश्चे गी में इस मायावी ख्यालें दे गंगा जलै कन्नै हून बी सींचना ते अग्गें आखरी साह तगर सींचदा रौह्ङ।" इन्ना पवित्र जज्बा, जुनून, निश्ठा ते समर्पण भाशा, साहित्य ते संस्कृति प्रति लाजवाब, जेह्दा कोई सानी नेईं। इस्सै कारण एह् कुल कताबें दी गिनतरी 150 कोला बी उप्पर पुज्जी गेदी ऐ। अनुवाद ते संपादन दा अपना दायरा होई सकदा ऐ, आलोचना बी अपने मायने पैमाने दी परख दी चरखड़ी तगर सीमत होई सकदी ऐ, पर क्हानी, नाटक, उपन्यास, कविता, लेख दे विचार घेरे दी कोई हद्द नेईं होंदी। जिʼयां पखेरू कोई हद्द बन्ना निं मनदा, इʼयां गै कवि लेखक बी स्वच्छंद भाव कन्नै दुनिया ते सृष्टि विचरदे न। डाक्टर ओम गोस्वामी हुंदे लेखन च समाजै दी सभनें कोला निक्की इकाई माह्नू ते परिवार कोला लेइयै पूरे ब्रह्मांड दे विचार न। ओह्दी तड़फ ऐ ते तांघ ऐ। समाजै दी विसंगतियें, खोखलेपन, दोगलेपन ते बक्ख-बक्ख स्तरें पर बंड शा उप्पर जाइयै इंʼदियां रचनां राज्य, देश ते दुनिया समूलची सृष्टि दे विशें गी औंगली लाइयै टुरदियां न ते अपनी गल्ल आखदे होई सिरे तोड़ी नभाइयै मंजल तक पुजांदियां न। इंʼदा लेखन कालजयी ऐ, कीजे एह्दे च माह्नुएं दे घरें दे निक्के-निक्के आलड़े दी पीड़ा कोला लेइयै दुनिया दे आलड़े दे दर्द कसाले बी शुमार न। संवेदनशीलता ते संवेदना भरोची कथा क्हानी दी कलम दी साक्षी बनी, भाएं ओह् दुनिया दे महाद्वीपें दा दर्द होऐ, बड्डी लामै दी त्रासदी होऐ, जर्मनी गी बंडने आह्ली बर्लिन दी कंध होऐ, कोरिया दी बंड होऐ, साढ़े अपने मुल्खै दी आजादी ते बंड होऐ, सोवियत संघ दी त्रुट्ट-भज्ज होऐ, युद्ध होऐ जां शांति, अपने-अपने कालखंड दे चित्रण करदियां इंʼदियां रचनां साहित्य दे खेतर च कमाल करदियां न। विश्व दे इतिहास ते वर्तमान दी सूझ रखने बिजन इन्नियां बाकमाल रचनां नेईं सिरजियां जाई सकदियां। विज्ञान दे विद्यार्थी, हिंदी दे प्राध्यापक ते डोगरी दे इस साधक दी मनोविज्ञान पर बी ओचन पकड़ ऐ, जेह्ड़ी इंʼदे लेखन चित्रण च शानदार ढंगै कन्नै उभरियै सामनै औंदी ऐ। इंʼदे शब्दें दी हुनरमंदी, वाक्य विन्यास ते उपमाएं कन्नै जुड़ोई दी भाशा कुसै बी विशे पर इंʼदे लेखन गी चार चन्न लाई दिंदी ऐ। मी इʼयां लग्गा दा ऐ कि समां मता होई गेआ ऐ, हून में अपनी औकात पर औन्ना। में शायर आं ते में किश पंक्तियें पर काव्यांजलि भेंट करना डाक्टर गोस्वामी होरें गी। काव्यांजलि ऐ कि महादेव दी धरती उप्पर लैता जन्म ऐ इक सपुत्तर, मंदरें आह्ले शैह्रै अंदर, आखो जोत जगी ऐ मंदर। सरस्वती दी किरपा होई, जोत जगी दिन रात निं कोई। इक विद्यार्थी, इक जिज्ञासु, इक प्राध्यापक, इक पिपासु, इक संपादक, इक ज्ञानी, शख्सियत इक जानी-मानी। दिव्य आत्मा माह्नू सुच्चा, किरदारी इक सब शा उच्चा। उंʼदा लभदा कोई निं सानी, नां ऐ डाक्टर ओम गोस्वामी। जदूं चा तुंʼदे नै होई, मेरे गुरु हे माध्यम कोई, आखो देव मिलन हा इंʼदा, सच्चा सुच्चा जग समिंदा। जिʼयां कुरुखेतर दी धरती, श्री कृष्ण ने सोच ही बरती, अर्जुन गी बक्ख रूप दस्सेआ, ओह्दे मन शा संशय नस्सेआ। इक रूप इक अनेक हे लब्भे, केईं लोकें दे लोक हे लब्भे। उʼआं गुरु जी राहें पाए, मार्गदर्शक जीवन च आए, औंगल फगड़ी बत्ता पाया, मिगी ते आपूं जग फराया। पूरी दुनियादारी दस्सी, केईं रूपें जो समाजै बस्सी। ओह् भाशा दे इक पुजारी ते साहित्य दे महाबलकारी, संस्कृति दे मूल ज्ञाता, शोध खोज च ओह् विख्याता। सुन्न खड़ेई तुप्पी टुकाई, अजें होर बी तुप्पन डुंगाई। सदी-सदी खोजै इक लग्गै, डुग्गर होर बी फब्बै सज्जै। इक शख्स इक संस्था होऐ, पुस्तकालय जन पूरा होऐ। इक विलक्षण कलमकार जी, अभिनंदन ऐ साहित्यकार जी। इक पन्छान होऐ तां दस्सां, इक अनेकन केह्-केह् दस्सां। जिʼयां सागर मंथन होआ, किन्ना किश हा उत्थूं थ्होआ। एह् माह्नू बी इक समुंदर, उप्परा छल्ल ते शांत अंदर। इक साधक, इक संत कोई ऐ, ज्ञान मूर्ति अनंत कोई ऐ। कदें ते बाली रूप ध्याई, हत्थें आप पनीरी लाई। डुग्गर कीता सग्गोसार जी, लेखक आंदे बेशुमार जी। भैया, कोई-कोई बूटा भैया, सुक्केआ होना, एक बुक चाहिए इनको। अपनी करनी मुक्केआ होना। इनको। गोस्वामी नेईं बागवान, पर अब दे दो भैया। उच्चे इंसान न। कविता, क्हानी, उपन्यास न, सब्भै विधां रखदियां आस न। ओह् सुपुत्र, भ्रा, पति सफल न, पिता, दादा, परिवार सुफल न। ओह् साथी चंगे मित्तर न, मनुक्खता दा सच्चा चित्तर न। मते गुणें दी इक खान न, देव रूपै च इक इंसान न। ओह् कुदरत दे इक सारस न, मेरे लेई सुच्चे पारस न। दूरदृष्टा भविक्खवादी न, प्रगतिशीलता दे तादी न। रचनाशील सदा अग्रसर न, हर लेखक दे ओह् मित्तर न। समतल समरस लिखदे न जो, मनुक्खता हिरदै रखदे न ओह्। मेरी धरती ते अंबर न, मानसर ते सरूईंसर न। ओह् सज्जन सैह्कारी कोई, ओह् दरवेश अवतारी कोई, कुल सृष्टि दे ओह् ज्ञानी, इस ब्रह्मांड दी सोच स्यानी। साइंस होऐ जां फ्ही अध्यात्म, पढ़दे लिखदे सब अध्यात्म। प्रेम दी प्रेरणा दे रंगले न, मर्यादा